Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe, miya nokha sal 13ma July tal bosi saisi ni bosi kholpheh thamma bo chung joto sipai tongmo dei, je jon chung Kaubru kau sanai rao, Kaubru no state level wo recognize khe mai naima ba panda wo chini bromnang Sir Pramod Reang bung Tripura Assembly wo bung bahcha ye chini joto ni bislái yo bung bodei khe kautui sa ye bung demand khe ha. Himba abo bung demand khemo sing yo, abo Tripura Assembly wo jati juda juda gbangma tong ou. Himba keha pho objection khe nai kroi aboro wo. Abo se Animesh Debbarma bung bahcha ye bung keha chouh se objection khe ye tong ou. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, chung joto sipai khna, Animesh Debbarma le spo hing sing khe, Animesh Debbarma le tini Tiprasa ni leader sei, Tiprasa no rokha khe naima, safety khe naima, thansa hing ye sa ye tongnaiha, Tiprasa no protection khe naiha se bung le. Ong ye tongnaima bung keha chouh se objection khe ye tong ou, takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, chung joto nuhpai khna assembly wo brekhe bung demand khe. Are ba panda wo tini yo ang Animesh Debbarma no ang reply rimchumo le bo sei. Bung no samchumo le bo sei. Chung joto sipai tongmo dei, Chakma rao Tripura wo ADC saing ye tongmo no le tma ba panda wo Animesh Debbarma le objection khe mai yang phi tong. Jampui ni skam rao brao ADC demand khe ye tongmo no le tma ba ye Animesh Debbarma le objection khe mai yang phi tong. Tini yo khub khe chounglai naigra na. Debbarma le Bru no mungha chouh se chá yang ou. Bru no mungha chouh se hampandari ni sleh ou. Bru no mungha chouh se gothe yang ou. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, choung ye lalai sna. Are ba panda wo tini yo ang samchumo le bo sei. Animesh Debbarma nung choung ye naira di. Lai thanai yo Kokborok demand khe thing yo deputation khe ou. Abo deputation khe thing yo Chakma rao de tong. Maha pho kroi. Skam rao thanng ye de nangkhruh. Maha pho deputation khe thing yo skam rao maha pho kroi. Aboro wo deputation khe thing yo thanng ye nangkhruh tongnai le spo, Reang jati se nangkhruh ye tong ou. Abo deputation khe thing yo thanng ye brouh bangri tongnai le spo, Bru jati se bangri ye tong ou. Ong ye tongnaima wo, Bru rao, Reang rao asuh khe brao ni deputation wo pho thanng ye, pal samung tanglai ye, tini maituh thanngha ni mai no chálai ye, muituh thanngha ni mui no chálai phi ye tong pho, tma ba panda wo Bru rao no asuh khe objection khe mi. Are ba panda wo takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, nrao joto siri laruhlai na, chini Bru jati Reang no le, tini Debbarma rao le brao ni samung chánaima ba panda chouh se chung no le use khe ong hing ye chung silai na. Brao ni samung chádroihma ba panda chung no le yakmoi la ye tem sei takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Khnang phuh pho, judi se brao ni samung chá ye thanngsa, samung chá ye nalong thanng phuh le, chung no le Tiprasa pho hing ya, chung no le thansa pho hing ya, are phuh le. Taoh wo se thansa Tiprasa hing ya wo, khnang phuh le chung no le, brao ni samung chá ye thanng phuh le, wosa, tausa, msumsa se hing ya nai. Buktur Tiprasa, buktur thansa hing ya phi ya nai are phuh wo. Are ba panda wo takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao chounglai ye nai na. Judi se miya assembly wo, abo Animesh Debbarma bung bahcha ye objection bung rimo. Abo ba Tipra Motha suh chounglai ye brao ba objection khe mi de, ong ya khe ba le bung personally khe bung objection khe mi de. Judi se brao Tipra Motha suh bahcha ye brao chounglai ye objection khe mung sing khe, Tipra Motha ni bsing yo chini Bru rao lob baihkhouhpai ye thanng na. Tma mi hing sing khe, aboro wo Kaubru no recognize khe naima ba panda wo kautui sa ye je demand khe mo. Abo le chini MLA, chini bromnang Sir Pramod Reang bini houhthe chá naima ba panda phung ya, bini saoh ni benefit pho panda phung ya. Jati manang ni benefit mai naima ba panda se bung le aboro wo kau demand khe mi sei. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Bodei khe chini Bru jati no chákhouh ri ni sleh ye chung no naisleh ye tong khe, brekhe chung brao bai pal samung tanglai mai nai. Are ba panda wo takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, ang no joto no sa ye sirimchumo le bo sei. Tini yo chini Kaubru samo no ba recognize khe ri ni ba panda wo tma ba ye asuh khe problem wa mi Debbarma rao ba. Kaubru language no Tripura wo recognize khe naima ba panda wo, tma ba panda wo asuh khe problem wa mi Debbarma rao ba. Abo no chung joto choung ye nailai na. Boro ni ching se chung silamai ou. Chung no le are brao ni samung chádroihma ba panda wo use khe mi sei. ADC saing tongnai rao no objection khe ya mani. Chini bo Kaubru language no Tripura wo chole mai mor, chole mai dei khe naima rao no objection khe ye tongmo le chung joto si ou. Abo pho chung no objection khe nai pho Tiprasa ya ong khe kau kau kroi. Tiprasa ongphi tong se chung no bodei khe objection khe tong ou. Bru no ma bara se support anai, bara se nangkhruh anai le. Nangkhruh anaima, support anaima zaga wo pho support ya mani khe, chung no bodei khe khe tongnai rao ba panda wo de. Chung bo jama brouh no de vote ri ye chung bodei ma no kari ye ma tong. Are ba panda wo takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, ang no joto no sa ye sirimchumo le bo sei. Tini yo chung thansa Tiprasa hing ye, ong ye bahsa ye tongmo rao le, kha achouh nai sing khe khaphang motoi kláisong ha khe se ong ye tong ou. Chung Tiprasa thansa ni sa baihsa tong pho, being le chung no le samung nang yag ya. Nai di, chini samung chánai sing khe being le brekhe chung no kaphlai ye, chung no brekhe ye naisleh ye, chung no brekhe chá ya ong ye, chini sahka wo brekhe objection khe tong. Abo no chung joto chounglai nai na hing ye, tini nrao joto mma mpha takhu mkhu no sa siri phi jam sei. Khakchangha nrao joto nai ye tongnai rao no.